Ch'a'tem maya achi k'o jun uxuk mo'tz. E wa xuk mo'tz unuk'um rib' ruk' 32 chi retalil tz'ib'. Ruma ri taqanik re ri Nimawuj 1046-87, ri xunuk' lo ri xuk mo'tz re taq ri ch'a'tem mayab' re ri nimatinamit Paxil, kub'ij: Ri xuk mo'tz re ri ch'a'tem achi k'o 32 chi retalil tz'ib' jay e taq wa': A, Aa, B', Ch, Ch', E, Ee, I, Ii, J, K, K', L, M, N, O, Oo, P, Q, Q', R, S, T, T', Tz, Tz', U, Uu, W, X, Y, jay ri ch'ut. A, a. Ak', ak'. Aa, aa. Aaq, aaq. B', b'. B'aka, b'aka. Ch, ch. Che', che'. Ch', ch'. Ch'eken, ch'eken. E, e. Etz'ab'a'l, etz'ab'a'l. Ee, ee. Keej, keej. I, i. Ixim, ixim. Ii, ii. Iik, iik. J, j. Joj, joj. K, k. Kemanik, kemanik. K', k'. K'el, k'el. L, l. Lol, lol. M, m. Mesab'al, mesab'al. N, n. No's, no's. O, o. Oxib', oxib'. Oo, oo. Ooj, ooj. P, p. Par, par. Q, q. Qul, qul. Q', q'. Q'ij, q'ij. R, r. Raxkina', raxkina'. S, s. Sanik, sanik. T, t. Tap, tap. T'uq, t'uq. Tz, tz. Tzelej, tzelej. Tz', tz'. Tz'ikin, tz'ikin. U, u. Utiw, utiw. Uu, uu. Uuq, uuq. W, w. Wa, wa. X, x. Xa'n, xa'n. Y, y. Yak, yak. Ri ch'ut e kaya'aw ch'awab'al che ri qach'a'tem mayab' achi. Tz'i', tz'i'.